Persam sa ra Kchiir Laaika va Miitem maa 28. Pabuli mni ktai ki thlai don. Mukpu ngi Moses hin theda, malam 2, Israel nau ra khin pau aptrum ra hanta the, nei khin thlai kdon, nei kthen ka thlai don, nei kning klung ngi kdo pnim ra krim mpha ki thlai don rek ava phak sa de ki da thlot ran. Malam 3. Ungta hanta rukva mhin ene athe piik lam, Mukpu hin mei thu ka thlai don ada thlot ran ava mni ktai ki klim kpi kta kum 1 ki kel ram pa knini thlai ki ada don ran. Malam 4. Jingsun ni kel ram khat ungu ki jingthang ni kel ram khat ada don rang in. Malam 5. Ungu cha som thlai don rukka vai pin le olive thau di tu purchum da thlai ada don ran. Malam 6. Hava thlai don ning mlun nara krim rang leiji rukri ver rei Sinai bung pi tun mei thu ka thlai don Mukpu hin ada don in ava nani nol lit da ada thlot ran. Malam 7. Ungta thlai don ktai thu kipri tati Mukpu ngi doni nara kel ram khat ti rik rau di khau khat do tpam ran ungu ava mun ksir thu do plon ran. Malam 8. Ki jingthang va nani kel ram khat don in tidam cha som le doni ra jingsun ki hapi ka thlai don Mukpu hin ada don ran ava krim mi mning klung. Kerngat Sabat ni thlai don. Malam 9. Kerngat ni Sabat ni thung va klim kbi kta kum 1 ki kel ram sun kni le cha som thlai don ra thau tpurhau vai pin choi kni ungu kni thlai don. Mni ktai thlai don. Antuni kerngat na Sabat ni thung va ka thlai don le kni thlai don ka am ra. Thlaren thlai don. Malam 11. Thlaren ni 1 mpal da le nani Mukpu hin ka thlai don ada thlot ran klim kbi kta silpa kmu kni kel ram pa khat ungu kum 1 ki kel ram tikhiu. 12. Ungu cha som thlai don ranga sil khat thu thau tu tpurhau vai pin choi kdum ungu kel ram pa khat le cha som thlai don rangi thau tu tpurhau vai pin choi kni. Malam 13. Ungta thau tu tpurhau vai pin choi khat ava kel ram khat tu tu tringi cha som thlai don ada thlot ran. Mleija ka thlai don krim me Mukpu ning klung. Malam 14. Sil khat thung ngi doni ra rik rau dia khau kni ra kel ram khat thung va khau khat mtim ra ungu kum 1 ki kel ram thung va khau khat ra. Thlaren ni 1 mpal da le ada thlot ran thlai don ava kum tu dek ki ada thlot ran. Malam 15. Ungu Mukpu hin kel pa khat ti pnu thlai ada don ran mni ktai ki kaka thlai don le kni thlai don adu thlot ra en. Hantun ni hava ruka adu thlot ran. Jang juk ta thenpen kma thlai don. Malam 16. Kumran kvei thlaran ni ni 14 mpal thungva Mukpu tplan na kamra. Malam 17. Ava thlangi ni 15 mpal thungva kma ni kurthuk ra ni tkiu thungva nani jang juk ta then ama ran. Malam 18: Adu chun nan mni khat na thok nit va sir nit kurthuk leiji nong klau ron me. Malam 19: Dainu klim kbik ta silpa kni, keelraam pa klim khat, keelraam msai tkiu vangi Mukpu hin kaka thlai don adu thlot ran. Malam 20: Ungu bi ungu cha som thlai don na nop silpa khat thungi thau tut parhau vaipin choi kdum ungu keelraam pa khat thungva choi kni adu thlot ran. 21: Kum 1 ki keelraam khat thungva vaipin choi khat keelraam msai tkiu thungva adu sap da ra. Malam 22: Ungu keelpa khat ti pnu kplat pik thlai don adu don ran. Malam 23: Ava lia mni ktai ki kaka thlai don hantun ni pom da adu thlot ran. Malam 24: Hanta mni ktai ni tkiu lik thungva thlai adu don ran kaka thlai don krim me Mukpu ning lung. Ungta ava da kma nani nol tlit da kaka thlai don le kni thlai don adu thlot ran. Malam 25: Ungu ni tkiu na utrut na nit ta ksir ni kurthuk leiji nani nong klau ron me. Chavan kumran thlai don. Malam 26: Nani kumran cha som thlai don Mukpu hin atlat in pa thungva sir de ki adu pthum ran ungu ava nit va nani nong klau ron me. Malam 27: Dainu Mukpu hin kaka thlai don adu don ran na ava le klim kbik ta silpa kni, keelraam pa klim khat, keelraam msai tkiu ungu kumran cha som thlai don na silpa khat thungva thau tut parhau kumran vaipin choi kdum ungu keelraam pa khat thungva choi kni ra. Kum 1 ki keelraam khat thungva vaipin choi khat ra keelraam msai tkiu thungva antu sap dat ra. Malam 30: Ungta keelraam pa khat ti pnu kplat pik thlai don adu don cha ran. Kaka thlai don ava krim me Mukpu ning lung. Malam 31: Mni ktai ki kaka thlai don le cha som thlai don hantun ni kni thlai don adu tpam ran. Klim kbik ta klim kbik kutbor nam kam ra ava asu tin chaan. Mlam ava ngi tun ki ta prcham min Miitem Maa 28 rua. Ot prcham kni askin fen pan ko ngi suthan agi pisan sa Jisu ngi. Amen.